बीनणी, ओ बीनणी, बीनणी, अरे कठे मरगी, ओ बीनणी। 10 हेला पाड़े जण कठे एकर सुणे आ, ओ बीनणी। मम्मी जी, थे सारो दिन मारे लारे पड़्योड़ा रेवो, कठे मरगी, कठे मरगी। हाल तो मैं जीवती बैठी हूँ। जीवता बैठा हो तो इत्ता हेला पाड़ दिया, आया क्यों कोनी? अरे मम्मी जी, मैं बाथरूम में ही, थाकी आवाज सुणता ही तो भाग'र आयगी। बीनणी तो बा हुए जकी सासू का एक ही हेला पर भाग'र आ जावे। बियां की सासू भी तो होणी चाहिजे। काई वास्ते बुलावा? मैं नख पालिश लगावी, बा शीशी नीचे पड़गी, उठा'र देओ मने पाछी। काई, थे ई नख पालिश की शीशी ने उठावा के वास्ते मने इत्ता हेला पाड़ा? हाँ, बुलाई। मम्मी जी, थाके पगां के कन्ने ही पड़ी है आ नीचे। इने तो थे खुद भी उठा सकता। घर में बीनणी बैठी है, जण मैं काई वास्ते उठाऊं? अगर बहू के घर में होता हुआ भी सासू ने जमीन पर पड़्योड़ी चीज उठाणी पड़े, जण बहू को काई मतलब? आला में रख कर पूजा करबा ने थोड़ी ले आया थाने कोई। उठाओ इने। हेलो मासी जी, धोक देऊं। करबा ने काई है मासी जी, गट्टे जगह पूरा करूं। अब बीनणी ढंग की आई होती मासी जी, तो रोणो ही के को पछे। करम ही तो फूट्योड़ा है कि बीनणी चोखी कोनी, एक नंबर की कामचोर है। थे तो क्यों के काम बुला दियो तो सामी सामी जबान करे, काम ही कोन करे पाछो। हाँ, बेजा बेकार है। ठीक है मासी जी, ठीक। मम्मी जी, मैं थाने एक बात केबो चाहूँ, थाकन जद भी कोई को फोन आवे, चाहे मासी जी को आवो, चाहे मामी सा को आवो, चाहे काकी सा को आवो, चाहे भाभी सा को आवो, चाहे कोई को ई आवो, थे हमेशा मारी बुराइयां करो सगळां के सामने। थे मारी इतनी बुराइयां क्यों करो मम्मी जी? अरे, ईके मायने बुराई क्या की है बीनणी? ओ तो मारो लाड प्यार है थाके वास्ते। हैं? लाड प्यार? हाँ, देखो, काई है कि जकी सासू आपकी बहू ने घणो लाड प्यार करे ने, बा लोगां के सामने, दुनिया के सामने बीकी बुराइयां करा करे, ताकि बीकी बहू ने कोई की निजर नी लाग जावे। थाकी तारीफां करूँ जणे लुगायां की निजर कोन लाग जाएगी थाने, समझ्या कोनी? ई वास्ते बुराइयां करूँ ताकि थाने कोई की निजर नी लागे। मैं थाने घणो ही लाड करूँ बीनणी, इत्तो करूँ कि मैं तो बता ही कोन सकूँ थाने। है ना? समझ गया ना मारा लाडला बीनणी सा? अब जाओ, मारे वास्ते बढ़िया चाय बना'र लियाओ एक, अदरक इलायची घाल। हाथां की नख पालिश। जकी घणो लाड करे ने, बा ई बुराइयां करया करे सासू, बियां थोड़ी करे है। बे जकी घणी बहू ए तारीफां करे ने, बे लाड कोन करे, समझी? मैं तो थाने घणो ही लाड करूं। 1 घंटो हुबा ने आयो है, हाल तक चाय कोन बनी की? ओ बीनणी, कठे मरगी महारानी पाछी? कठे ही कोन मरी सासू जी, हाल तो मैं जीवती बैठी हूँ। तो जीवती है जण चाय तो कोन ले'र आई, चाय कठे है? मैं तो बनाई कोन थाके चाय। बनाई कोनी? काई खुशी में? क्यों काई मम्मी जी, मने तो बेजा ही बुरो लागे। थे सारो दिन मारी भूंडियां करो, मारे तो दिमाग ऊं बारे कोन निकले, ई वास्ते मारो तो दिमाग खराब हुयोड़ो, मैं चाय बनाई कोनी। अरे तो अबार तो तने बतायो कि मैं घणो लाड करूँ, ई वास्ते बुरायां करूँ। लाड करे जको ई बुरायां करया करे। चलो ठीक है, ओ तो मान लियो कि थे मने घणो लाड करो, ई वास्ते मारी बुरायां करो, पर जको थे ओ मने सारो दिन कहता रेवो, कठे मरगी, कठे मरगी, कठे मरगी, ओ काई है? अब वो तो ने मैं थाकी उम्र बढ़ाबा वास्ते केऊं बीनणी। हाँ, काई है कि आपां कोई ने घड़ी घड़ी यां केवां ने, कठे मरगी, कठे मरगी, तो बीकी उम्र घणी घणी बढ़े, लंबी हो जावे बीकी उम्र। और थाने तो ध्यान ही है, मैं थाने इत्तो लाड करूँ, जण मैं तो ओ ई चाहूँ ना कि थाकी उम्र घणी लंबी होवे। ई वास्ते कियो, थे तो समझो तो हो कोनी कीं। थाने नी घणो कीं सोचबा की जरूरत कोनी है बीनणी, म्हारे जैसी सासू तो ई दुनिया में थाने कदे ही मिलणी कोनी। ई वास्ते ने थे तो म्हारी कोई बात को बुरो मत मान्या करो, थे तो बस इयां सोच्या करो कि मम्मी जी मने घणो ही लाड करे, ई वास्ते कुछ भी कह सके, कुछ भी। समझग्या? अब समझगी मम्मी जी, अब समझगी। अरे तो समझगी तो बठीने कठीने जावे, चाय तो ला देती। चाय ल्याऊं थांके। आजकल की को तो। अरे बीनणी, चाय लियो, म्हारो तो माथो दूखबा लागगो अबे। अरे सासू जी, ओ सासू जी! अरे कठीने मरगा, चाय तो पी ल्यो, ओ सासू जी! अरे कठीने मरगा सासू जी? बीनणी, मैं अठे ही तो बैठी हूँ। ओ, तो थे अठीने मरो हो की? हैं? म्हारे केबा को मतलब है चाय तो पी ल्यो, चाय बन गई, ल्यो। हाँ, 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 रखो। फोन की घंटी बाजे, आऊं पाछी, थे जित्ते मरो, म्हारो मतलब है चाय पियो। अबे इके कुण को फोन आयो है? हाँ जीजी, अरे मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ जीजी। हाँ, सासू जी? सासू जी तो एक नंबर का खोड़ीला है जीजी, थाने तो ध्यान ही है। ओह नो! अरे नहीं नहीं जीजी, म्हारी सासू जी तो इतनी कामचोर है, इतनी कामचोर है कि पूछो ही मत। सारो दिन खावे अर पड़ी रेवे। भैंस आले जियां पसरगी, सच्ची कमावे नी। कन्ने पड़ी उड़ी नख पालिश ही कोनी उठावे, इतनी कामचोर है, सच्ची में जीजी। हाँ, पूरी आलसी की आलसी है जीजी, हाँ। हाँ, सांची। जीजी, पछे बात करूं थां, रुको, रुको। अरे सासू जी, कठीने मरो बठीने? बीनणी, थांका माँ बाप थाने कीं संस्कार सिखाया कोन सिखाया कि सासू कियां बात करनी चाहिए? क्यों, काई हुयो मम्मी जी? काई हुगो? काई हुगो? हैं? 100 ऊंदरा खार मिनकी पूछे काई हुगो? हैं? मैं थाने इत्तो लाड करूं, घणो ही लाड प्यार करूं, और थे दुनिया के सामने, थांकी जीजी के सामने म्हारी भूंडियां करो, सासू खराब है, सासू यांन की है। ऊपर ऊं मने केवो कठीने मरगी, बठीने मरगी, अठीने मरगी, कठीने मरगी। अरे मम्मी जी, इयां काई करो, थांकी याददाश्त कमजोर होगी की, हैं? तो सुबह मने काई कियो, भूलगा? हाँ? थे कियो कि आपां की बुराइयां, आपां की भूंडियां सिर्फ वो ही कर्या करे, जको आपां ने घणो लाड करे, घणो प्यार करे। थे मने घणो लाड प्यार करो, ई वास्ते तो मासी जी के, मामी सा के, सगळा के सामने म्हारी बुराइयां करो, म्हारी भूंडियां करो, करो कोन करो? हैं? तो थे काई सोचो, मैं थाने लाड कोन करूं, मैं थाने प्यार कोन करूं? नहीं मम्मी जी, नहीं, मैं तो थाने थांऊं ही बत्तो लाड प्यार करूं। ई वास्ते आज मैं थांकी भूंडियां और बुराइयां करनी शुरू कर दी। और जियां थे मने किया करो ने, बीनणी कठीने मरगी, बीनणी कठीने मरगी, बियां ही आज मैं थाने यां ही कहूं, सासू जी कठीने मरगा, सासू जी कठीने मरगा। थे तो कियो उम्र बधे, हैं? मम्मी जी, इयां थोड़ी हो सके। थे काई बस म्हारी म्हारी उम्र लंबी करबो चाहो की, हैं? मैं इतनी जीर काई करूं मम्मी जी? थांकी उम्र भी तो लंबी होनी चाहिजे। मैं तो सागे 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 ही जीऊं मम्मी जी। ई वास्ते मैं थाने इयां कियो, सासू जी कठीने मरगा। भाई मम्मी जी, आ तो गलत बात है। बहुआं ने घणो लाड प्यार करबा को, बहुआं की घणी लंबी उम्र करबा को ठेको काई खाली सासुआं ही लियो की, हैं? इयां थोड़ी हो सके। मन्ने भी तो थांऊं लाड प्यार है, हैं? मन्ने भी तो थांकी उम्र बढ़ानी है। अब तो आपां ना बराबर लाड प्यार करां मम्मी जी। जित्ती जित्ती बार थे मन्ने लाड प्यार दिखाओ ना, बित्ती बित्ती बार मैं थाने दिखाऊं मम्मी जी। अरे मम्मी जी, काई हुयो? मम्मी जी, मम्मी जी!